މޯލްޑިވްސް ޙައްޖު ކޯޕަރޭޝަން، ޙައްޖާ ޢުމްރާގެ އަޅުކަން އަދާކުރުމުގެ ޔަގީންކަން. ޙައްޖާ ޢުމްރާއިން އެއްކުރާ ފައިސާ އަޅުގަނޑުމެން އަމާނާތްތެރިކަމާ ރައްކާތެރިކަމާއެކު ބަލަހައްޓާދޭނަން. ދުރާލާ ރާވައިގެން ޙައްޖާ ޢުމްރާއަށް ދާން ބޭނުންވާ ފަރާތްތަކަށް އެ ފުރުޞަތު ހޯދައިދެވޭނެ. ޝަރީޢާ ހުއްދަކުރާ ގޮތުގެ މަތީން ތިޔަބޭފުޅުންގެ ފައިސާ އިންވެސްޓް ކުރެވި ޙައްޖުގެ އަގަށް ލުޔެއް ހޯދައިދެވޭނެ. ޙައްޖާ ޢުމްރާގެ ޚިދުމަތްތައް ލުއި ފަސޭހަކަމާއެކު އެއް ހަމައެއްގައި އެކަށީގެންވާ ފެންވަރެއްގައި ޙައްޖު ކޯޕަރޭޝަންއިން ފޯރުކޮށްދޭނެ. ޙައްޖު ކޯޕަރޭޝަނަކީ 100% ސަރުކާރު ހިއްސާވާ ދަރުމަ ކުންފުންޏެއް. ޙައްޖު އަދި ޢުމްރާގެ ދަތުރުތަކުގައި ލަގެޖް، ޕާސްޕޯޓް، ފައިސާ ފަދަ ތަކެތި ގެއްލުމުންނާ އަދި ފްލައިޓް ޑިލޭގެ ސަބަބުން ލިބޭ ގެއްލުމުގެ ބަދަލާ ސިއްހީ ފަރުވާ ހިލޭ ހޯއްދެވުމަށް އަޔާދީ ތަކާފުލް. އެލައިޑް އިސްލާމިކް ވިންޑޯ. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. މާނައީ، ފާޅުވެގެންވާ ހެކިތަކެއް އެތާނގާވޭ. އިބްރާހީމްގެފާނު ހުންނެވި ތަން އޭގެ ތެރެއިންވޭ. އެބަހީ، ގެފުޅުގެ ޙަރަމްފުޅަށް ވަދެއްޖެ މީހާއީ، އަމާންކަން ލިބިގެންވާ މީހަކު ކަމުގާވޭ. އެކަމަށް މަގެއް ފެނި ކުޅަދާނަ ވެއްޖެ މީހާ، އެ ގެފުޅަށް ގަސްތުކޮށްގެން ދިއުމީ، އެބަހީ ޙައްޖުވުމަކީ، ﷲ އަށްޓަކާ މީސްތަކުންގެ މައްޗަށް އޮތް ވާޖިބެކޭ. އެކަމާމެދު ދެކޮޅު ހަދައިފި މީހާ ދަންނާށޭ. ފަހެ ހަމަކަށަވަރުން ﷲ އީ އެންމެހާ ޢާލަމްތަކާ ނުލައްވާ ފުދިވޮޑިގެންވާ އިލާހެއް. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ޙައްޖުގެ މަތިވެރި މާތް އަޅުކަން އަދާކުރުމަށްޓަކާ ނިޔަތްގެންފާވާ އަޅުގަނޑުގެ ލޮބުވެތި އަޚުންނާ އުޚްތުން، އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲި ވަބަރަކާތު. ހުރިހާ ބޭފުޅުންނަށް ވަރަށް އުފާވެރި ވަގުތުކޮޅަކަށް އެދެން. ޙަޤީޤަތުގަ ތިޔަބޭފުޅުން ތިވަނީ ވަރަށް މުހިއްމު މާތް އަޅުކަމަކަށް ޢަޒުމް ކަނޑައަޅުއްވާފަ. މި މަތިވެރި އަޅުކަމަށް ވަޑާގަތުމުގެ ކުރިން އަޅުގަނޑު ދަންނަވާލަން ބޭނުން ވަރަށް މުހިއްމު ކަމެއް އިނގޭތޯ، ހުރިހާ ބޭފުޅުން ވެސް ޙައްޖު ކުރާ ގޮތް ރަނގަޅަށް ދަސްކުރުން. އެއީ ކޮންމެ ކަމެއް ވެސް އެކަމެއް ރަނގަޅަށް ދަސްނުކޮށެއް ނުވެ ކުރެވޭނެ. ޙައްޖަކީ ގިނަ ކަންތައްތަކެއް ހިމެނޭ މުހިއްމު މާތް މަތިވެރި އިސްލާމް ދީނުގެ އެއް ރުކުނަށް ވާއިރުގަ، އެ އަޅުކަން އަދާކުރުމަށް ތިބޭފުޅުން އެކަން ކުރާ ގޮތް ކުރިޔާލާ ދަސްކުރުން އެއީ ވަރަށް މުހިއްމު، ވަރަށް ބޭނުންތެރި ކަމެއް. ރަސޫލުﷲ ޞައްލަﷲު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ވަނީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެ ޢިލްމު އުނގެނުމަށް ބާރުއަޅުއްވާފަ، ކަންކަން ދަސްކުރުމަށް އިރުޝާދެއްވާފަ. طلب العلم فريضة على كل مسلم. ކޮންމެ މުސްލިމަކު އެމީހާގެ މައްޗަށް ވާޖިބު ކަމެކޭ އޭނާ ޢިލްމު ހޯދުމަކީ. އެހެންވެ ތިމާޔަށް ބޭނުންވާ އަސާސީ ޢިލްމު ހޯދުން އެއީ ވަރަށް މުހިއްމު ބޭނުންތެރި ކަމެއް. ހަމަ އެޔާ އެކުގަ ތިޔަބޭފުޅުންނަށް މަރުޙަބާޔާ އަދި މި އުފާވެރި ދަތުރަށް ތިބޭފުޅުން ތައްޔާރުވަމުން ދާ އިރުގަ، މި ދަތުރުގަ ތެރޭގަ ކަންތައް ކުރަންވީ ގޮތް ދަސްކުރުމަށް އަޅުގަނޑު ތިބޭފުޅުންނަށް ހިތްވަރުދީ ބާރުއަޅާ ހިނދުގަ ހަމަ އަޅުގަނޑު ދަންނަވާލަން ބޭނުން ވަރަށް މުހިއްމު ކަމެއް. ލޮބުވެތި އަޚުންނާ އުޚްތުންނޭ، އަޅުގަނޑުމެން ކޮންމެ މީހަކީ ކުށް ކުރެވޭ ބައެއް. އިންސާނުންނަކީ ކުށް ކުރެވޭ މީހުން. ރަސޫލާ ޞައްލަﷲު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ ޙަދީޘް ކުރައްވަނީ، كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. ކޮންމެ އާދަމްގެ ދަރިޔަކީ ކުށް ކުރެވޭނެ މީހެކޭ، އެމީހުންގެ ތެރެއިން އެންމެ ހެޔޮ މީހަކީ އެ ކުށަށް ތައުބާވާ މީހާ. ރަސޫލާ ޞައްލަﷲު ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ އެހެން ޙަދީޘްފުޅެއްގަ އަންނަނީ، التائب من الذنب كمن لا ذنب له. ތައުބާވެއްޖެ މީހާ ފާފައެއް ނެތް މީހެއް ފަދައިން. ލޮބުވެތި މުސްލިމް އަޚުންނާ އުޚްތުންނޭ، ޙައްޖުގެ މަތިވެރި އަޅުކަމަށް ވަޑައިގަތުމުގެ ކުރިން، އިޚްލާޞްތެރި ނިޔަތަކާ އެކުގަ ހެޔޮ ގޮތުގަ ތައުބާވެ ވަޑައިގެން، ﷲ ގެ އަޅަކަށް ބަދަލުވެ، ކިޔަމަންތެރި އަޅޭ ގޮތުގަ މި މަތިވެރި ޙައްޖުގެ ފުރިހަމަ ދަރުމަޔާ ސަވާބު އެންމެ ހެޔޮ ގޮތުގަ ހޯދުމަށް ތިބޭފުޅުން ޢަޒުމް ކަނޑައަޅުއްވާ. އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ، އެގޮތަށް ﷲ ތިބޭފުޅުންނަށް މަގު ފަހިކޮށްދެއްވާ، ފަސޭހަކޮށްދެއްވާނެ. ޙައްޖުވުމަކީ އިސްލާމް ދީނުގެ ފަސް ރުކުނުގެ ތެރެއިން އެއް ރުކުން. ކެރި ކުޅަދާނަވެގެންވާ ކޮންމެ މުސްލިމެއްގެ މައްޗަށް ޢުމުރުން އެއްފަހަރު ވާޖިބުވެގެންވާ މަތިވެރި އަޅުކަމެއް. ކުޅަދާނަކަން ލިބިގެންވާ މީހާ ވީހާވެސް އަވަހަށް ޙައްޖުވުމަކީ މުސްތަޙައްބު ކަމެއް. ފުރިހަމަ ޙައްޖެއް އަދާކުރުމުން ކުރެވިފައިވާ ފާފަތައް ފުއްސަވާނެ. އެހެންކަމުން ފުރިހަމަ ތައުބާއަކުން ތައުބާވެ، ފަހުން އެއްވެސް ފާފައެއް ނުކުރަން ޢަޒުމް ކަނޑައަޅުއްވާ. ޙައްޖުވާން އޮންނަނީ ތިން ގޮތެއް. އެއީ، ޙައްޖު ތަމައްތުޢު، ޙައްޖު ޤިރާން، އަދި ޙައްޖު އިފްރާދު. ދިވެހިރާއްޖެއިން ޙައްޖަށް ވަޑައިގަންނަވާ ޙައްޖުވެރިން ޢާއްމުގޮތެއްގައި އަދާކުރައްވަނީ ތަމައްތުޢު ޙައްޖު. އިޙްރާމް ހެދުން އެޅުމުގެ ގޮތުން ނިޔަފަތި ކަނޑާ، މަތިމަސް ކޮށާ، ކުރިމަތި ފަރާތާ، ފުރަގަސް ފަރާތާ އަދި ކިހިލިފަތުގެ އިސްތަށި ބާލާ ހިނައިގަންނަން ވާނެ. މި ހިނައިގަތުމަކީ ފަރުޟު ހިނައިގަތުމެއް ނޫން. މި ހުރިހާ ކަންކަމަކީވެސް ސާފުތާހިރުވުމަށްޓަކާ ކުރުން ސުންނަތްވެގެންވާ ކަންކަން. ޢުޛުރުވެރިވާނަމަ ވުޟޫ ކުރުން ވެސް ފުދޭނެ. އިޙްރާމް ބަންނައިރު އަންހެނުން ޙައިޟުވެފާ ތިބުން މައްސަލައެއްނޫން. ގާގާ މީރުވަސްދުވާ ހުވަނދެއްލުން ސުންނަތްވެގެންވޭ. ނަމަވެސް އިޙްރާމް ހެދުމުގަ ހުވަނދު ނުލައްވާ. އާދެ، އިޙްރާމް އެޅުމަކީ ހަމަ ޙައްޖުގެ ވަރަށް މުހިއްމު ވާޖިބު ކަމެއް ގޮތުގަ އޮތް ކަމެއް. އެހެންވީމަ، ޙައްޖުގަ އިޙްރާމް އެޅުމޭ އަޅުގަނޑުމެން މި ކިޔަނީ ހަމަ މި ނިޔަތް ގަތުމަށް. ނިޔަތް ގަތުމާ އެކުގަ އެ އަޅުކަމުގެ ތެރެއަށް ވަން. އެހެންވީމަ، އެބަ ހުރި މި މީޤާތުތަކެއް އިސްލާމް ދީނުގަ ކަނޑައަޅުއްވާފަ. އެހެންމަ، ހުރިހާ ބޭފުޅުން ވެސް ސަމާލުވާން ޖެހޭ އެ މީޤާތުތައް ހުރަސް ކުރުމުގެ ކުރިން ނިޔަތް ގަންނަން. ބައެއް ބޭފުޅުންނަށް ހީފުޅުވެފަ އޮންނަނީ، އެއީ އިޙްރާމް އެޅުމަކީ އެއީ ގާގަ ފޮށާ އެޅުމެއް ނުވަތަ މި ތިރިން އަންނަ ފޮށާއިން އަނުމެއް. އެއެއް ނޫން ޙަޤީޤަތުގަ، އެއީ ހެދުން. އެހެންނަމަވެސް، ނިޔަތަކީ އެއީ އަޅުކަމުގެ ތެރެއަށް ވަންނަ ވަނުން. އެހެންމަ އިޙްރާމް އެޅުމުގެ އަސްލު ޙަޤީޤީ މާނަޔަކީ ނިޔަތާ އެއްކޮށް އެ އަޅުކަމުގެ ތެރެއަށް ވަނުން. އެހެންމަ މީޤާތު ހުރަސް ކުރުމުގެ ކުރިން ކޮންމެ ބޭފުޅަކު އިޙްރާމް އަޅަން އެބަޖެހޭ ނުވަތަ އިޙްރާމުގެ އަޅުކަމުގެ ތެރެއަށް ވަންނަ ނިޔަތް ގަންނަން އެބަޖެހޭ. މި ނުކުތާގަ ހަމަ ފާހަގަކޮށްލަން ވަރަށް މުހިއްމު ނުކުތާއެއް، އިޙްރާމު އަޅާ ވަގުތުގަ ނުވަތަ އިޙްރާމް އެޅުމާ ގުޅިގެން ބައެއް ބޭފުޅުން އަޅުގަނޑުމެން ތެރޭގަވެސް އެކަން އެގޮތަށް ވެސް ކުރައްވާނެ. ސުންނަތް ނަމާދެއްގެ ވާހަކަ ދެކެވޭ. މިކަމަކީ ކޮންމެސް ވަރަކަށް ޢިލްމުވެރިންގެ މެދުގަ ޚިޔާލު ތަފާތުވުމެއް ހުރި ކަމެއް. ބައެއް ބޭފުޅުން ދެކެވަޑައިގަންނަވާ ގޮތުގަ އިޙްރާމްގެ ސުންނަތެއް ގޮތުގަ ދެ ރަކުޢަތު ނަމާދެއް ކުރުން އެންމެ ރަނގަޅު ކަމެއް. އެހެންނަމަވެސް އެހެން ބައެއް ޢިލްމުވެރިން ވިދާޅުވަނީ ނޫނެކޭ. އިޙްރާމަށް ޚާއްޞަވެގެން ވަކި ޚާއްޞަ ސުންނަތް ނަމާދެއް ނެތޭ. އޭގެ ބަދަލުގަ މިސާލަކަށް ވުޟޫގެ ދެ ރަކުޢަތު ނަމާދު ހަމަ ރަނގަޅުވާނެ. ޟުޙާ ވަގުތު ކަމަށް ވަނީނަމަ ޟުޙާގެ ދެ ރަކުޢަތު ހަމަ ރަނގަޅުވާނެޔޭ. ނުވަތަ މެންދުރު ނަމާދަށް ދިމާވެއްޖެ މެންދުރު ނަމާދު، ޢަޞުރު ނަމާދަކާ ދިމާވެއްޖެ ޢަޞުރު ނަމާދު، ކޮންމެސް ނަމާދަކާ ދިމާވެ ރަނގަޅުވާނެ. ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް އެކަލޭގެފާނުގެ ޙައްޖުގެ ތެރޭގަ މި މީޤާތުގަ، މަދީނާގެ އަހުލުވެރިންގެ މީޤާތު ޛުލްޙުލައިފާގަ އެ ކުރެއްވި ދެ ރަކުޢަތަކީ އެއީ އެ ވާދީގެ ބަރަކާތަށްޓަކާ ކުރުމަށް އިރުޝާދު ދެވިގެން ކުރެވުނު ދެ ރަކުޢަތެކޭ. ކޮންމެއަކަސް އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ މި ދެ ރަކުޢަތެއް ކުރައްވަން ބޭނުމިއްޔާ ވުޟޫގެ ދެ ރަކުޢަތް ވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކޮށްލެވިދާނެޔޭ. ގާން ޠާހިރުވެގެން ސާފުވެގެން ހިނާގަނެގެން އަޅުގަނޑުމެން އިޙްރާމް މި އަޅަނީ. އެހެމަ މީ ހަމަ ވަރަށް މުހިއްމު ނުކުތާއެއް އަޅުގަނޑުމެން ފާހަގަކޮށްލަން ޖެހޭ. އަނެކަ މީޤާތުގެ ވާހަކަ އަޅުގަނޑުމެން ދައްކާއިރުގަ، މީޤާތު ހުރަސް ކުރައްވާފިއްޔާ ލޮބުވެތި އަޚުންނާ އުޚްތުންނޭ، އަލުން އެނބުރި އަންނަން ޖެހޭނެ އަލުން މީޤާތުން ފަށަން. އެހެމަ މީޤާތަކީ ވަރަށް މުހިއްމު. އެހެމަ މީޤާތުގެ ކުރިން، މީޤާތު ހުރަސް ކުރުމުގެ ކުރިން އަޅުގަނޑުމެން ޙައްޖަށް މި ދަނީ ޖިއްދާޔަށް ދިވެހި ރާއްޖެއިން އަޅުގަނޑުމެން ދަތުރު ކޮށްފަ ދާނީ މަތިންދާ ބޯޓު. މަތިންދާ ބޯޓުން ދާއިރުގަ މީޤާތު އަރާ ހަމަވާ ކަމުގެ އިޝާރާ ނުވަތަ އެކަން އިޢުލާނު ކުރާނެ މަތިންދާ ބޯޓުގަ ވެސް. އެހެމަ އަޅުގަނޑުމެން މީޤާތު ހުރަސް ކުރުމުގެ ކުރިން ޖެހޭނެ ނިޔަތް ގަންނަ، ނިޔަތް ގަނެ އެ އަޅުކަމުގެ ތެރެއަށް ވަންނަ. ދުލުން ވެސް އަޅުގަނޑުމެން ޢިބާރާތެއް ބުނަން އެބަޖެހޭ. ތިބޭފުޅުންގެ ފޮތްތަކުގަ ހުންނާނެ މި ޙައްޖަށް އެމީހަކު އެ ނިޔަތް ގަންނަ ވައްތަރަކުން ނިޔަތް ގަންނަން ވީ ގޮތް. اللهم لبيك حجا. ތިމަންނާ ހަމަ ޙައްޖެއް ކުރަން ނިޔަތް ގަންނަނީ. އެގޮތަށް އެކި ޢިބާރާތްތައް ހުންނާނެ. އެހެމަ އެބޭފުޅަކު އެ ކުރައްވާ ޙައްޖަކާ ގުޅޭ ޢިބާރާތެއް ހިތުގަ ނިޔަތާ އެކުގަ އެހެން އެގަޑީގަ ދުލުން ވިދާޅުވަން ވާނެ. އެއާ އެކުގަ އެމީހަކު އެ ވަދެވިގެން ދަނީ ޙައްޖުގެ އަޅުކަމުގެ ތެރެއަށް. އިނގޭތޯ؟ މީ ވަރަށް މުހިއްމު ކަމެއްގެ ތެރެއަށް އެމީހާއަށް އެ ވަދެވުނީ. ދެން އެ ހިސާބުން އެމީހާގެ ޢަމަލުތައް ހުންނަން ވާނީ ޒިކުރު ކުރުމާ، ދުޢާ ކުރުމާ، ޤުރުއާން ކިޔުމާ ހެޔޮ ޢަމަލުތަކެއް ތެރޭގަ. އެންމެ މުހިއްމު އެއްކަމަކީ، އެމީހާ އެ ދަތުރު އެ ހިސާބުން ނިޔަތްގަނެގެން ފެށި ހިސާބުން ފެށިގެން ގޮސް މައްކާގެ މާތް ބިމާ ހަމަޔަށް ޠަވާފު ކުރަން އެމީހާޔަށް ދެވެން ދެން އޭނާ ތަލްބިޔާގެ މަތީގަ ދެމިހުރުން ވަރަށް މުހިއްމުވާނެ. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. މި ހަމަ ތައުޙީދުގެ ކަލިމަތަކެއް. މި ގިނަގިނަން ތަކުރާރު ކުރުން ވަރަށް މުހިއްމުވާނެ. ލޮބުވެތި މުސްލިމް އަޚުންނާ އުޚްތުން، ނިޔަތާ އެކުގަ އިޙްރާމްގެ ތެރެއަށް އަޅުގަނޑުމެން އަޅުކަމުގެ ތެރެއަށް ވަދެވުމަށް ފަހުގަ، އިޙްރާމްގެ ޙާލަތުގަ ކުރުން މަނާ ކަންތައްތަކެއް އަޅުގަނޑުމެންގެ ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް އެބަހުރި އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދަސްކޮށްދެއްވާ. އެމަ ތިބޭފުޅުން ވަރަށް ބޮޑު ސަމާލު ކަމެއް ދެއްވަން ވާނެ، އެއިން ކަމަކަށް އިޙްރާމްގެ ޙާލަތުގަ އަރާގަނެގެން ނުވާނެ. އަޅުގަނޑު ބައިކަހަލަ ކަންކަން ދަންނަވާލާނަން. އޭގެ ތެރޭގަ ހަމަ އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރޭގަ ވަރަށް ގިނަ ބޭފުޅުންނަށް އެނގިވަޑާ ގަންނަވާނެ ކަންކަން ވެސް. އެހެންނަމަވެސް، ހަނދާން އާކޮށްލުމުގެ ގޮތުން ބައި ކަންކަން އަޅުގަނޑު ދަންނަވާލާނަން. ހަށިގަނޑުގެ އެއްވެސް ތަނަކުން އިސްތަށި ކޮށާ، ބާލާ ހެދުމަކީ ވެސް މަނާ ކަމެއް. އެހެމަ އިޙްރާމްގެ ޙާލަތުގަ މަނާ އެއްވެސް ކަމެއް އަޅުގަނޑުމެން ކޮށްގެން ނުވާނެ. މިއިން